ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ꓿ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓒꓴ ꓥꓪ ꓒꓲ-ꓡꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓥ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓙꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳ꓿ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓱ ꓫꓬ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓫꓬ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓲꓻ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓦ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓟ ꓠꓬ 1976 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓦ ꓦꓲ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓡꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ 81 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 85 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ Cincinnati Christian Seminary꓾ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ Cincinnati Christian University ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓳ-ꓢꓷ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓢꓳ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓛꓬꓸ ꓟꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓣꓱ-ꓓꓳ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓣꓱ-ꓓꓳ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓳꓼ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓗꓴꓸ ꓗꓴꓸ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓙꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓢꓳ ꓙꓰ ꓟ ꓠꓬ Lincoln Christian University ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓕꓯ ꓦꓲ ꓐꓬꓱ ꓥꓳ ꓦꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓶꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓚꓲ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓶꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓲ ꓢ ꓘꓳꓼ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓶꓸ ꓢꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓠꓬꓲ ꓒꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ 2003 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓢꓳ ꓙꓰꓳ꓿ 2003 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓙꓰ ꓟ ꓠꓬ 2006 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ Ashland University ꓖꓳ ꓟ Ashland Theological Seminary ꓗꓪ ꓢꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓔ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓦꓵ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓧꓳꓽ ꓢꓴ ꓟꓴ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓸ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓑꓶ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ 2006 ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓥꓳ꓾ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 2013 ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓪꓺꓼ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓛꓬ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓚꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔꓲ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓙꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ꓾ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓢꓰꓽ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓧꓳꓽ ꓫꓵꓻ ꓬꓯꓼ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓚꓲ ꓥꓳꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵ ꓕꓳ ꓶ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓦꓲ ꓐꓬꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓢ ꓠ ꓚꓲ ꓥꓳꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓠ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓞꓰꓻ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ꓾ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ꓾ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲˍ ꓫꓬꓽ ꓫꓬꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓥ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓼ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓥꓳꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓢ ꓫꓵꓼ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳꓽ ꓠꓬ ꓟꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓔꓬ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓔꓱꓹ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓔ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓛꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓯꓼ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓵ ꓔꓱꓹ ꓙ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓵ ꓔꓱꓹ ꓙ ꓡꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ꓾ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓱ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓬꓼ ꓫꓬ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓶ ꓙꓱꓽ ꓔꓶ ꓓ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓬ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓚꓳ ꓡꓳ ꓚꓳ ꓫꓵꓹ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓸ ꓧꓪꓸ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓳꓹ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟꓸ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓒꓶꓻ ꓕꓳ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓚꓱꓹ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓢꓳ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓶ ꓣꓱꓽ ꓔꓶ ꓔ ꓥ꓿ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓮꓸ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿